Haˍ loˉ, teˇ g'aˇ le htaꞈ chehˇ sha chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ g'aꞈ a poˍ teˇ hinˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo, a poˍ hinˉ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ daꞈ k'aˉ lo miˬ chehˇ a meh le, chi nyi ma daꞈ k'aˉ lo miˬ, chi daꞈ k'aˉ lo hpeuˆ faˇ ve yoˬ. A shu leh daꞈ k'aˉ lo caˇ gaˇ law k'o, awˬ viˉ paˍ paˇ lo la hpehꞈ ve yoˬ. Leh daꞈ k'aˉ lo miˬ te taˍ ve yoˬ. Daꞈ k'aˉ lo miˬ awˬ huˉ a leh hk'e a poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. A poˍ chi teˇ maˬ ve awˬ lawn lonˉ hk'e a na ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Na k'o hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a ve, maˇ na k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ mehˆ cuˉ paˍ le, taˇ bawꞈ naˉ le, hk'oꞈ taˇ bawꞈ mehˆ cuˉ paˍ, mehˆ shiˍ chaw teuˇ te g'a maˇ mawˬ puiˉ k'o hk'oꞈ taˇ bawꞈ k'o, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ g'aˇ chi a, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh hk'e a, oˇ yawˇ ve awˬ chawˇ jehˬ lo ca guˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'aˆ te leh hk'e oˇ teˇ hk'aˆ lo g'a k'ai cawˇ ve ce. Oˇ teˇ hk'aˆ lo k'ai kuiˬ k'o, yawˇ awˬ chawˇ hk'aˆ leh yawˇ hk'aˆ awˬ kaˬ lehˬ lo, chaw cuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ce. Cuˬ chaw chi hk'e beuꞈ hk'e le piˉ laˬ miˬ cuˬ maˇ heˆ naˉ, vaˇ htehˉ k'oˍ cuˬ, vaˇ htehˉ k'oˍ le, vaˇ htehˉ k'oˍ, paw paˇ leh hk'e vaˇ htehˉ k'oˍ te aw leh hpeh tsuhꞈ leh oˇ kaꞈ daꞈ hk'e te to ve. Yawˇ kaꞈ daꞈ hk'a lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaˇ htehˉ k'oˍ cuˬ hpehꞈ pa taw leh mehˆ maˇ mawˬ ve pa taw hk'e te le k'oˆ htaˇ, vaˇ htehˉ k'oˍ hk'oˆ hk'e te hk'e te hk'e te naˆ k'ai naˆ k'ai te shaˇ. Teˇ hkui gaˬ leh mehˆ maˇ mawˬ ve pa taw vaˇ htehˉ k'oˍ naˆ sho ve yoˬ ce. Vaˇ htehˉ k'oˍ naˆ sho leh teˇ pawˆ leh, naˆ sho leh hk'e k'oˆ ce leh hk'e a, yawˇ laꞈ sheh chaw cawˇ vaˇ htehˉ k'oˍ k'awꞈ yuˬ g'a ve ce ma. Chi teˇ pawˆ g'aꞈ, teˇ g'aˇ g'aꞈ le, mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ g'aˇ g'aꞈ mawˇ teˇ pawˆ leh deuˇ deuˇ hk'e ce ce, deuˇ deuˇ, oˇ, a shu gaˇ laˇ tuˬ naˬ dawˇ tawˆ yaꞈ nyi, k'oˆ ce k'o, mawˇ hawˉ lehˬ ca hkehꞈ cawˇ lonˉ cawˬ laˇ hk'e lonˉ ngaˬ cheꞈ caˇ laˇ yoˬ heh, dawˇ tawˆ-oˬ k'oˆ leh te dawˇ haˍ ce ce, yawˇ yuˬ tiˍ naˉ laꞈ sheh maˇ hpehˇ. Hk'e te teˇ hkui hk'e htaˇ gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve ce. K'o yaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ yuˬ tiˍ a ve laꞈ sheh chi hpehˇ peuˬ-aꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ hawˉ iˉ kaˆ g'a maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ g'a maˇ cawˬ. Cawˬ laˇ hk'e ca hkehꞈ cawˇ g'a maˇ cawˬ, a htoꞈ ma haˉ pui shiˍ g'a maˇ cawˬ. Chi pa taw laꞈ sheh chi hpehˇ peuˬ-aꞈ k'oˆ piˇ ce. Maˇ ca hpehˇ. Ngaˬ maˇ ca hpehˇ, ngaˬ hpehˇ k'o ngaˬ suh-e ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ cawˬ laˇ hk'e ca hkehꞈ cawˇ lonˉ cheꞈ caˇ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ ca hpehˇ k'oˆ ce yoˬ. Yawˇ laꞈ sheh maˇ ca hpehˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ce, Teˇ pawˆ awˬ chawˇ nawˬ yuˬ a ve hpehˇ-aꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, mehˆ miˬ pa haˍ, miˬ tehˬ pa haˍ-oˬ, nawˬ maˇ hpehˇ ve k'oˆ ve ce teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pa taw la nawˬ hpehˇ peuˬ-aꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ hawˉ cawˬ laˇ hk'e maˇ chehˇ, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ. Naˬ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ce. Maˇ hpehˇ k'oˆ ce, ngaˬ suh laˇ maˇ k'oˆ, maˇ ca hpehˇ. Teˇ hkui hk'e htaˇ gaˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, shu hpehˇ k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ maˇ hpehˇ. Teˇ hkui hk'e htaˇ gaˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ hpehˇ ve yoˬ. Yawˇ hpehˇ ve maˇ heˆ, laꞈ sheh k'awꞈ hpehˇ shu-e ve laꞈ g'awˇ suh leh chi teˇ g'aˇ g'aꞈ le, mehˆ cuˉ paˍ chi g'aꞈ laꞈ g'awˇ suh ve pa taw yawˇ hk'e te hpehˇ shu-e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ hawˉ gaˬ leh teˇ yanˇ htaˇ pum k'oˆ leh hk'e te k'o hk'e te huˉ shiˍ ce. Hk'e te huˉ shiˍ ve yaꞈ hk'aw lo hk'e te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hkui taw k'aw, awˬ hawˉ hkui taw k'aw leh hk'e yawˇ miˬ chaˇ chaw laꞈ nawˇ awˇ hkeh ve lo ce k'oˆ nawˬ-e ve, oˇ htoˇ ve caꞈ ve ciˉ a sheh g'a haˆ hpehˇ, haˆ te hpehˇ k'awꞈ a g'a yaꞈ taw nyi ma teˇ maˬ k'aw lo k'o ngaˬ laꞈ sheh chi g'aꞈ laꞈ sheh laꞈ g'awˇ maˇ suh k'oˆ ve ce. Teˇ naꞈ htaˇ shu hpehˇ k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ maˇ hpehˇ. Yawˇ hpehˇ htaˇ yawˇ hpehˇ mehˆ yawˇ hpehˇ shu-e ve, teˇ maˬ yawˇ g'a yaꞈ taw ve yoˬ. Nyi, yawˇ laꞈ sheh laꞈ g'awˇ g'a suh ve shehˆ yawˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo gaˬ tuˬ awˬ yanˇ sho ve yoˬ. Maˇ na ve tcuhˉ kuiˬ chi a, chi hiˉ neˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ g'aꞈ chu hu hpehꞈ la puiˉ ve law le. Chi pa taw na k'o hk'e hk'a sheh sheh hpehˇ peuˬ-a k'o, teˇ g'aˇ laˬ htaˇ ceh g'aꞈ yawˇ hpehˇ peuˬ-a k'o ponˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ laˬ maˇ hpehˇ peuˬ, nyiˇ g'aˇ laˬ maˇ shehˆ g'aˇ maˇ hpehˇ peuˬ, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aw hpehˇ shu-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ teˇ g'aˇ yaꞈ taw ve yoˬ. Nyi law k'o yaˇ sho ve, shehˆ law k'o hk'e yawˇ laꞈ g'awˇ g'a suh ve. Chi pa taw ngaˬ hui na ve k'oˆ teˇ ceuˬ a yeˇ jaˇ ve le. Na ve shu hk'oˆ na ve k'oˆ teˇ ceuˬ a, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve law k'o maˇ shiˍ tehꞈ, maˇ shiˍ k'o maˇ shiˍ ve tehꞈ shawˍ leh hk'e a shu maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na ve law k'o hk'e a ngaˬ hui awˬ pon pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Na law k'o hk'a sheh sheh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na ve teˇ ceuˬ awˬ chawˇ paˆ hkawˇ, saˍ laꞈ maˍ laˇ hkawˇ leh hk'e ngaˬ hui ve chawˇ paˆ maˍ laˇ hkawˇ, bon bon naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ maˍ laˇ hkawˇ leh shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na ve teˇ ceuˬ a yeˇ jaˇ ve yoˬ. Na ve teˇ yanˇ htaˇ, na leh te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, na ve htaꞈ caˉ daꞈ ve a poˍ teˇ hinˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo hinˉ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ hk'ai leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh a poˍ k'awˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ ve a poˍ htaꞈ g'a nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ teˇ chi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Paˍ viˉ Bawˆ Music YouTube chi htaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ liꞈ hkawˇ nyiˇ a poˍ hk'ai keu laˇ chehˇ ve yoˬ le. G'a na leh g'a tiꞈ ta leh subscribe nyiˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ like k'oꞈ share laꞈ maˇ peuˬ nyiˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e awˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ le. Bye bye. God bless you.